大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman na maka tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 9 sulatan, imaza i tua 1 karan patju 18 a karan. 箴言9章1到18節。A puvarungan seman umaq tjaimadju tua pinuqeluzan tu pitju. Cemulju timadju tua luang katua iyu, sa padjele tua pinatatautaud a seman sanguaq a vava, sa zatjaki a pi cukuy. Semekaulj timadju tua sasekauljan a vavayavayan a kipaking tua caucau, sa tjaljizua timadju i tua tjaljazayazayan tua qinaljan a tjemautjaw. Kelju, timun a neka nu kinljangan a marka caucau aya. Sa ivu uta tuazua a ngangulunguluan a caucau a maya tucu. Kelju, kanu tua ku pinadjele a kakanen, tekelu tua ku pinadjele a vava. Liacadjau tua kinatevetevelan nua mangulu a caucau, sa nu valjut. Djavacu tua djalan nua puvarungan aya. Nuri temulutulu sun tua na misakemedan a caucau, maru kipudjaudjaulj anga sun tua san paqetelengan sun. Nuri emlaeladet sun tua nakuya caucau, maru kipusaqetjuqetju anga sun a kimadju. Maya temulutulu tua na misakemedan a caucau, ayatua uri pucimedan sun nimadju. Nu su tuluan azua puvarung a caucau, uri sikiljivak sun niamadju. Nu su tuluan a puvarungan a caucau, uri sipatjapuvarungan. Nu su pakeljangan a nanguaq a caucau, sipatjakemeljangan nimadju. Aicu a paqaljayan tua Malailai, mavan a kasizuan nua puvarungan, a na kemeljang tua tjaljaparavacan a Cemas, na pulingalingaw a paqulid. A puvarungan uri papelalju tua kinaikacauanan a cavilj. Nu izua su puvarungan, tisun a namanguaq. Nu suqelam sun tua puvarungan, ki tisun uta a masimpu. Aicu a nguluan maru mavan anga azua na cemuluculu a neka nu kinljangan saka inika kemeljang tua masiaq a vavayan. Timadju na qemilaqiladj i paljing tua umaq nimadju, au na qemilaqiladj izua i tjaladj a zayazayan tua qinaljan. Sa tjautjautjau a pasa tua marka marimurimu tua kinaidjalanan a caucau a kelju, timun a neka nu kinljangan a marka caucau aya, sa ivu uta a pasa tua mangulu a caucau a maya tucu. Tjalja qaljemqem a cinakaw a zaljum, tjasanguaq a cinakaw a pang, ayaya. Azua pinaselapay a caucau, inika kemeljang tu i tjaimadju a macay. Au azua na sema tjaimadju a marka caucau, na setaljubu anga a sema katjaladjan tua i selem. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 敬畏上主是智慧的開端 aya. Aicu a paqaljayan tua Malailai, mavan a kasizuan nua puvarungan, a na kemeljang tua tjaljaparavacan a Cemas, na pulingalingaw a paqulid. Aicu kai nua Cemas, a sinipasemalaw tjanuitjen. 在箴言第9章，智慧被擬人化為一位慈愛而慷慨的女主人。 在立了七根柱子的大屋子擺設宴席，預備美酒，供應了豐富的美食。智慧並差派女僕出去，在城裡的最高處呼喊：「來吃我預備的佳餚，喝我調製的美酒，要遠離無知的人而存活，要走智慧的路。 佳餚和美酒象徵生命的喜樂，人得享佳餚和美酒，內心無比滿足。經文提到，這大屋子有七根柱子，七在聖經代表完全的數字，這表明智慧的家像一座完美的殿堂， 能使人得飽足，有恩典的遮蓋，凡進去的人都能得到舒適愉悅。箴言的作者說：「敬畏上主是智慧的開端，認識至聖者就是明智。」 邀請人做出明智的選擇。智慧婦人的訊息猶如豐盛的寶庫，提醒人要明白自己的有限，珍惜上主的揀選與賞賜。 人若有單純天真的心，願意尊重智慧的教導，就會成為智慧的人。當人願意虛心受教，不驕傲自大，就會擁有智慧，獲益的也是會自己。 Sinaya tucu a kadjamadjaman. Saka aicu a sinipalaruy angata pasemalaw tjanuitjen, la tjen a semangas a paqaljay tua tja Malailaing. Azua mana kasizuan tua mana puvarungan, ayaya tjanuitjen a mapuljat. Sa ane a kemudanga sangasangasan a tja pinitjayaw a tua tja Cemas. Saka namakaya tjen a paqaljay tua mana tja Cemas tjayaw. Mana uri masan puvaruvarung titjen a itjayaw tua Cemas. Nu namakaya tjen a kipalaing tua mana tulu nua Cemas, ika tjen a misakudan. Nu ika tjen a misakudan tjayaw, tjara gemaugaw tjen tua puvarungan tjayaw. Namanguaq tjen aravac tua aicu a namatucu nu na paqaljay tjen. Aya ken a pasemalaw tjanuitjen tua aicu a pinaka 敬畏上主是智慧的開端。Sangasan a paqaljay tua tja, semanparavac tua tja Cemas, ayaya. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 我是智慧的人嗎？智慧與愚蠢的人最大的差別，在於有一對願意聆聽、接受指正的耳。 我是否常常警醒，聆聽智慧的呼喚？在生活中，我選擇享用智慧的宴席，還是愚蠢的宴席呢？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Aki sun a pinili tua mana puvarungan, 還是 mavan aicu a namangulu, ayaya pasemalaw tjanuitjen. La tjen a gemalju a kinemnem, saka kainuli. 親愛的上帝，求你給我能聽的耳，願意受教的心，使我接受智慧的勸告， 幫助我聽見呼喚，智慧的呼喚，了解領受靈糧的重要。Cemas, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, su kinizang, su pinapupicul amen, tu uri namakaya men a selavak tucu a kadjamadjaman. Sa kiqaung amen tjanusun tu su pavain amen tu uri namakaya men a na lemangeda tjayaw, a uri namakaya men a kipalaing tua mana su tulu. La men a na gemaugaw tua mana pinavay nua puvarungan tua papupicul tjanuamen. La men a na lemangeda tua aicu a ti puvarung a djemaudjaw tjanuamen. Saka namakaya men a na tjakemeljang tua vavak tua na mapuzangalan tjayaw. Saka nu na semapazangal amen tua aicu a kipalaing tjanusun a nia Cemas, masalu aken tjara namanguaq amen, aya amen a inuli, pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Sa maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a misaseljang a sumupu, a kilaluay tua mana pazazekatj nua tja Cemas, la tja pinaenetj, sa tja namakaya a paqaljay tua tja Malailaing, saka namakaya a izua a sinipagaugaw nua Cemas tjanuitjen tua tja puvarungan tjayaw. Saka maljimalji, la tjen a na suljivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。